La, naa ye kena? Yes, sir. Kena bo m ga lik ke taah ba kpaa ti nan pun di, taah in pun na. Ti kpaa ti pun di. Tɔ, ni ni pun pam. Nda ke taah ba pun do na aa nyan ni. Naa ye kena? Tɔ, m mu aa cha na, ti kpa lituln ki gee lituln. Dama ti po gee lituln tɔn mɔk, n ke pel tibɔr na, naa ye kena? Kena mu, taah ban koo ni na ye, ti ban ti di nda ke ti cha yaa po bi kan, ni kpa u di cha nda. Tɔ, ti ban, ti bi Kpakpaam aa po bi na. Ti yaa kpa ni, taa kpa ni. Ti kpa taaninkpiib. Taaninkpiib ye taabɔr lii. Bi nan joo ti, n ki dan ti ka ti tu. Ti po gee ti li bi bu, see ti gee gin nan sɔn binib binib ka bi ti mɔk ti ni kpa na. Kena bo, taabɔr lii bi baa di cha baatuln ki dan ti chee. Bi mu aa dan ni, ni ŋan ke ti cha timi bi dan do, Bikpakpaam aatuln mu na. Ti bee ke taabɔr lii kan, bi bi do. Bi yaa bee kan, baa kaa soo baa kun ka aabɔr ne kaa gee tuu ke sal kitiŋ ŋeen aabɔr na kan. Ti nan ki toor libiln choo na, kaa ye ka uma aa taa koo gee pɔɔk. Kena bo, bi bɔr lii bin dan do na, ti ban ti yin baayimbil ubaa ubaa, ni baah yan ni na, ti di mɔk ni, kaa di mɔk nkutu, ki di kpo ni. Ubɔr u ka bi ŋma waayimbil njan doo na ye ubɔr Tana mu ye bi yi. N yaa yi mu yaayimbil ka naa ye mbamɔm na kan, u taa di chuu taani, dama ni nyi. Bi ŋma bi li kan na. Ɛhɛn, ka baah ŋma bi na, nda baa ŋma yin nyan ni kpakpaa ni mbamɔm. Amaa mu yaa ka ti yin nyan mbamɔm na kan, aa cha ni ye kena. Ti baa taa ti ke ŋa kaa. Ɛhɛn. Ukpakpaambɔr u bi Koforidua aa pepel na. Bi ka yi ke Eastern Region. Ɛhɛn. Tɔ, ubɔr mu aayimbil paa do na ye ubɔr Baaje Ŋam Bariba Idrisu Zakaria. Amantin Akpakpambɔr. Amantin Akpakpambɔr. Ubɔr mu aayimbil paa na, ubɔr Yakpa Binda the Second, member of Savannah House of Chiefs. Yakubu Pay Chief. Yakubu Pay, wale mna. Tɔ, ubɔr mu aayimbil paa do na ye ubɔr Nandi Jabu the Second. Ubɔr Nandi. Nda ke, apo yu Kpakpa jama bi ti yin ke Nandi ga. Nda na ni go ba ge mo, be ge ba. Aha. Ne nyi ni mu ka ba mo na, naa ye kena? Tɔ, ne cha tu mo pa ti ba. Ka bi ti po yaayimbil ko ne ta ku mo ke. Ti mu Kpakpaam aabambu nan na. Ubɔr mu aayimbil paa na ye ubɔr Kinaŋma Naagaka. N yaa kaa yin mbamɔm kan, dan pu YouTube ni. Ɛhɛn, aa bee ke maa ŋma yin nyala. U Nambuŋ, Nambuŋ aabɔr, bee naa ye kena? Nangbaŋ, ɛhɛn, tɔ. Baabil ni na, baa ŋma ni bi nan kan mu yin. Ɛhɛn, Nangbaŋ. Uba ntuwa ba bila. Aha. U cha ka yan tuwa. Tambung, Tambung. Okay. Yes. Naa ye Tambung. Naa ye Tambung. Tambung. Okay. Dɔɔte chu. Ubɔr Dasa the Second. Ubɔr Dasa the Second. Kpanda aabɔr. Kpanda aabɔr sɛ Bengali. Bengali. Wa regent na ku ma represent. Bai ko bang mete regent. Gafra ya. Gafra me. Gafra me. Gafra me. Gafra me na. Gafra me. Cha ti yi ma tɔn gbamba mo ka din kan ne. Ne bin gbanga. N yi mi gbani ka na ne. Aha. Tɔ, cha ti ŋa ma sulu. Taa ba ti bee tɔb na. Ti